عزت و احترام سان دعوت جناب الحاج مولانا مختلف الدنیا سے دعوت سے بلند صلوات۔ بِہِو، بِہِو، تُہۍ تُلِو تشریٖف، تشریٖف تُلِو سٲری، بِسمِ اللہ۔ یہ کتاب کچھ ہوتی، یس، لینڈسکیپ تھا، لینڈسکیپ پٮ۪ٹھ کَنہِ سیٹنگ؟ سیٹنگ چھا لینڈسکیپ؟ لینڈسکیپ چھُنہٕ سیٹنگ۔ سُہ کیٛاہ اوس نہٕ ضروٗری؟ نیر نٮ۪بر تیٚلہِ فیس بُک منٛز۔ فیس بُک منٛز نیر نٮ۪بر۔ ژٕ اوسُکھ فیس بُک منٛز أتھی نیر۔ نیر أتھی نیر نا۔ نیر بیٚیہِ۔ کر ٹٲرٕن یہِ موبایل۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين، من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله الحكيم في فرقانه المتين، وهو أصدق الصادقين وقوله الحق. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد. اللہ تعالیٰ سُنٛد حمد و ثنا تہٕ شُکُر۔ اللہ تعالیٰ ہن کٔر یہِ توفیٖق تہٕ یہِ سعادت نصیٖب کہِ یَتھ بابرکت شبس منٛز، یُس تاریخ اسلامُک عظیٖم شب چھُ، شب ولادت حضرت ابوالفضل العباس علیہ السلام، کہِ ابتدا تُہنٛدِس خدمتس منٛز، تمام دوستداران اہل بیت علیہم السلامن ہٕنٛدِس خدمتس منٛز، علماء کرام، مراجع عظام، بالاخص امام زمانہ عجل اللہ تعالیٰ فرجہ شریف سٕنٛدِس خدمتس منٛز مبارکباد پیش کران۔ صلوات پٔرِو۔ اتھ چیٖزس پٮ۪ٹھ چھُ مےٚ یقیٖن کہِ میانہِ خٲطرٕ چھُنہٕ کانٛہہ تہِ رُکِتھ۔ سٲری چھِ پیاران کہِ کیک کر ژٹن، تہٕ اگر امہِ برونٛٹھٕے آسہِ ہا یہِ ژٹنہٕ آمُت، تہٕ یِم آسہٕ ہن درٛامٕتۍ۔ یہِ چھِ اکھ پوائنٹ۔ بہرحال، چلو، امے سببہٕ کم سے کم تہٕ اکھ زٕ کتھٕ کرٕ بہٕ، بس زیادٕ زحمت دِمہٕ نہٕ، کیازِ تِم چھِ لۄکٕٹۍ لۄکٕٹۍ بچہِ۔ تہٕ الحمدللہ، دل چھُ خۄش گژھان۔ یوٗتاہ یِم اشعار آیہِ پرنہٕ، تہٕ الحمدللہ، اکھ شعر آو مےٚ پسند یُس أکۍ بچن پوٚر نا، لۄکُٹ، کیٛاہ اوس تٔمِس ناو؟ ہاں، ماجد۔ یعنی یہِ چھُ تمام ییٚمہِ محفِلہِ ہُنٛد خُلاصہٕ، سُہ شعر اگر تُہۍ ؤنِو کہِ سانہِ فِکرِ ہٕنٛدۍ پر یِم دٔدۍمٕتۍ چھِ، سانہِ فِکرِ ہٕنٛدۍ پر چھِ دٔدۍمٕتۍ۔ یِمن کمہِ سۭتۍ میلہِ کہِ یِم کرن پرواز، یِم پر گٔژھۍ بیٚیہِ یِنۍ؟ چھُنا فُطرُسس میلہِ نا بال و پر، مگر سُہ چھُ جسمٲنی طور، سُہ چھُ جسمی طور۔ اصل چھُ یہِ کہِ یِم فکرِ ہٕنٛدۍ یِم بال و پر، یِم گژھن انسانس میلٕنۍ۔ توے چھُ فرماوان امام زین العابدین علیہ السلام، فرماوان، "ژےٚ کیٛاہ خبر چھے حضرت ابوالفضل العباس علیہ السلام سُنٛد مقام؟ اگر تٔمِس یِم بازو قلم آیہِ کرنہٕ، ژٹنہٕ آیہِ، پروردگار عالم چھُ تٔمِس بال و پر عطا کران کہِ ییٚمہِ سۭتۍ جنتس منٛز میون چچہِ بابہٕ حضرت ابوالفضل العباس علیہ السلام پرواز کرِ۔" گوٚو یتھ شبس منٛز گژھن اسہِ تہِ تِم بال و پر میلٕنۍ، ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ تہِ پرواز کرو اور سُہ مقام کرو حٲصِل یُس پروردگار عالمن حضرت ابوالفضل العباس علیہ، لقب یِم ابوالفضل العباس، کنیت چھِ ترٛےٚ اور لقب چھِ 16۔ وۄنۍ ییٚمہِ ساتہٕ کُنہِ ساتہٕ تُہۍ فرصت دِیِو، بہٕ کرٕ تِم سٲری القاب تُہنٛدِس خدمتس منٛز عرض۔ اتھ ترِ اسہِ فکرِ کہِ ابوالفضل العباس علیہ السلام سٕنٛدۍ پٲٹھۍ أسۍ امیر المومنین علی علیہ السلامس کُنیت ونان ابو تراب، یعنی میٚژِ ہُنٛد باب۔ یِتھے پٲٹھۍ چھُ ابوالفضل۔ اتھ چھِ زٕ سبب آمٕتۍ بیان کرنہٕ۔ یِم اشعار آسان نا لیکھان، تِم گژھن متوجہ، کیازِ یہِ چھِ بڑٕ اہم آسان۔ ابوالفضل، ابوالفضل کیٛاہ؟ یعنی أمۍ سٕنٛدِس یُس بوٚڑ ہیوٗ فرزند اوس جناب حضرت عباس علیہ السلامس، تس اوس ناو فضل۔ یہِ چھِ اکھ علت علماء بیان کران۔ نہ، دوٚیِم بیان کران، نہ، تمام فضیلتن ہُنٛد مجموعہ اوس، یعنی جمع آسہٕ تمام فضیلت گٔمژٕ کس اندر؟ حضرت عباس علیہ السلامس اندر۔ توے آو لقب دِنہٕ جناب ابوالفضل عباس علیہ السلامس ابوالفضل۔ اکھ صلوات برونٛہہ۔ دوٚیِم چھُ جابر ابن عبداللہ الانصاری، ییٚمہِ ساتہٕ زیارت پران، برا اتھ چھنہٕ اسہِ کانٛہہ دلیل میلان، کیازِ دیُت تٔمۍ یہِ لقب ابو القاسم۔ السلام علیک یا ابو القاسم یا عباس ابن علی۔ یہِ سلام تہِ چھِ آمٕژ پرنہٕ حضرت ابوالفضل العباس علیہ السلامس۔ مگر بیاکھ اکھ لقب، توجہ کٔرۍزیو، مےٚ دوٚپ نا بہٕ کرٕ مختصر، ابو القرابہ، ابو القرابہ۔ یہِ کیازِ چھُ آمُت؟ یعنی قرابُک مول۔ قرابہ کم چھِ؟ نزدیٖک کم چھِ؟ توجہ کٔرۍزیو عزیزو، کتھ کتھ چیٖزس اوس نزدیٖک کہِ تسُنٛد باب آو قرار دِنہٕ حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام۔ دپان ساروی کھۄتہٕ چونکہ یُس رہبری اوس کران، رہنمٲیی اوس کران ابوالفضل عباس علیہ السلام، سُہ گوٚو تِمن معصومن، یِم معصوم امام حسین علیہ السلام سٕنٛدۍ معصوم ٲسۍ۔ یِہنٛدِ خٲطرٕ آب اننہِ گٔیو حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام، مگر آب ہیوٚک نہٕ أنِتھ۔ توجہ کٔرۍزیو۔ مگر تمہِ پتہٕ تہِ چھِ أسۍ وُچھان کہِ اتھ شریعس پٮ۪ٹھ، اتھ فراتس پٮ۪ٹھ روٗد قبضہٕ حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام۔ یِتھۍ میلن اسہِ تاریخس منٛز، شاید ہی کانٛہہ انسان اسہِ تاریخس منٛز میوٗلمُت کہِ یُس ترٛٮ۪ن دۄہن ہُنٛد تریشہِ ہوٚتُے آسہِ، پتہٕ دٔریاوس تانۍ واتہِ، پتہٕ پانہٕ مثلاً تورٕ تریشہِ ہوٚتُے واپس، یہِ چھُنہٕ، مطلب، اتھ پٮ۪ٹھ کٔرۍزیو فکر۔ یہِ چھِ عظیٖم اکھ فضیلت اکھ حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام سٕنٛز، کہِ فرات پٮ۪ٹھٕ واپس تریشہِ ہوٚتُے یُن۔ کیازِ؟ فکرِ ہُنٛد پرواز اوس۔ بس، بہٕ کرٕ ٲخری جملہٕ عرض۔ مےٚ چھُ احساس کہِ وقت گوٚو واریاہ ژیر۔ اکھ صلوات پٔرِو محمد و آل۔ یہِ فکر سٲنۍ گژھِ پرواز کرٕنۍ، یعنی فکر سٲنۍ گژھِ یلہٕ گژھٕنۍ۔ سُہ کیٛاہ مطلب گوٚو، فکر سٲنۍ گژھِ یلہٕ گژھٕنۍ؟ یِم جوان روزن متوجہ۔ اسہِ چھُ وٕچھُن کہِ یِمن محفلن ہُنٛد اصلی مقصد کیٛاہ چھُ۔ مقصد چھُنا اسہِ ژھانٛڈُن۔ اگر اسہِ مثلاً 4 گٲنٛٹہٕ، 5 گٲنٛٹہٕ، 6 گٲنٛٹہٕ کٔرۍ أسۍ، یہِ نہٕ تُہۍ ؤنِو، یِمن 6 گٲنٛٹن چھُ پگاہ حساب دیُن ہر أکِس۔ یِم 6 گٲنٛٹہٕ اَسہِ یَتھ مسجدِ منٛز گُزٲرۍ، یِمن 6 گٲنٛٹن چھُ اَسہِ پگاہ روزِ محشرس منٛز حساب دیُن أکِس أکِس لحظس۔ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ ژٕ ذرٕ برابر تہِ نیکی کر، اتھ چھُ حساب پگاہ۔ ژٕ ذرٕ برابر تہِ شر کرکھ، اتھ تہِ چھُ حساب۔ اسہِ وٕچھُن واقعاً، اسہِ کوٚرا خیر کِنہٕ اسہِ کوٚر شر؟ اسہِ کتٮ۪ن ننہِ، اسہِ کوٚرا خیر کِنہٕ اسہِ کوٚر شر؟ توجہ کٔرۍزیو عزیزو۔ اگر پٔزۍ پٲٹھۍ أسۍ امامت و ولایتٕکۍ قائل چھِ، یُس اسہِ خدایس تام، یعنی عبودیت، بندگی، مقام، کرامت، شرافت، اتھ تام چھُ واتناوان، سُہ کُس واتناوان اسہِ؟ امام، ولایت چھنا امامت۔ ییٚمۍ واتنوو ابوالفضل عباس علیہ السلام، یہِ واتنوو امامتنٕے، آفتابِ امامتنٕے واتنوو اتھ مقامس پٮ۪ٹھ، ییٚمہِ ساتہٕ اتھ دائرس منٛز تربیت لبن۔ آز تہِ چھُ اسہِ احساس کرُن کہِ واقعاً أسۍ کوٗتاہ نزدیٖک چھِ امامت و ولایتس۔ أسۍ کوٗتاہ قریب چھِ اتھ ولایتس، خاص کر وقتہٕ کِس امامس۔ أسۍ ما غلط کران؟ أسۍ ما ولایتس نِش کُنہِ جایہِ منحرف گژھان؟ أسۍ ما تِم الفاظ، تِم کلمات استعمال کران، ییٚمہِ سۭتۍ امام سُنٛد دل مجروح آسہِ گژھان؟ اسہِ چھُنہ وٕچھان، ہے، اسہِ چھُ باسان اسہِ ہسا پٔرۍ فضائل پٔرۍ، مگر کم سے کم چھُ اسہِ توجہ کرُن، أسۍ کیٛاہ چھِ پران۔ أسۍ کیٛاہ چھِ وَنان؟ اَمہِ وَننہٕ سۭتۍ کیٛاہ چھُ اثر پٮ۪وان؟ اَمِکۍ اثرات کیٛاہ چھِ ظٲہِر گژھان؟ یِم تمام چیٖز چھِ اَسہِ وٕچھِنۍ۔ أسۍ چھا اِمامَتَس نزدیٖک گژھان کِنہٕ اِمامَتَس چھِ دوٗران؟ قطعاً تَتھ چیٖزَس منٛز چھَنہٕ قُربتٕے، ییٚمہِ نِش اَسہِ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا امام چھُ منع کران، پتہٕ کرٕ بہٕ یتھ ممبرس پٮ۪ٹھ تی بیان۔ پتہٕ کرِ یہِ شٲعر تِمے اشعار بیان، ییٚمہِ نِش اَسہِ امامِ وقت آسہِ منع کران۔ اتھ منٛز چھا کانٛہہ قربت؟ اتھ چھا کانٛہہ ثواب؟ یہِ عٲلم ٲسۍتن، یہِ شٲعر ٲسۍتن، یہِ فاضل ٲسۍتن، یہِ استاد ٲسۍتن، اگر امامن منع کوٚر، یہِ چھُ حرام۔ اسہِ چھنہٕ کٕہٕنۍ تہِ جوٲزیت پتہٕ۔ عزیزانِ گرامی، جوانو، توجہ کٔرۍزیو، اسہِ چھنہٕ کٕہٕنۍ تہِ جوٲزیت۔ اگر أسۍ امامتس مخالفت کرو، یہِ کتھ چھِ أسۍ مخالفت کران؟ یہِ چھِ أسۍ رسالتس مخالفت کران۔ رسالتس مخالفت کرنُک مطلب کیٛاہ گوٚو؟ أسۍ چھِ خدایس مخالفت کران۔ یُس خدایس مخالفت کرِ، سُہ گوٚو بندگی نِش خٲرج۔ توے چھُ ابوالفضل عباس علیہ السلام فرماوان، "والله إن قطعتم يميني إني لأحامي عن ديني"۔ یا خداے سُنٛد چھُم قسم، اگر تُہۍ میون دٔچھُن بازوے مبارک تہِ قلم کٔرِو، تَمہِ پتہٕ تہِ گژھٕ نہٕ بہٕ پننہِ دیٖنہٕ تہٕ اِمامت نِش منحرف کینٛہہ۔ یہِ چھُ تَمہِ ساتہٕ اشعار پران، ییٚلہِ بازوے مبارک ٲسۍ قلم یِوان کرنہٕ حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلامس۔ پٔرِو یِم اشعار موجود، یہِ تِمن ونان، یِمن یزیدین، ہے، تۄہہِ چھُوا باسان تۄہہِ ژٔٹِو میانہِ نرِ تہٕ وۄنۍ پھِرٕ بہٕ امامت نِش بُتھ؟ وۄنۍ پھِرٕ بہٕ دیٖنہٕ نِش بُتھ؟ واللہ، اگر تُہۍ مےٚ وۄنۍ دٔچھُن بازو تہِ ژٔٹِو، تمہِ پتہٕ تہِ ترٛاو نہٕ بہٕ امامتُک دامن کینٛہہ۔ یہِ چھُ ابوالفضل عباس علیہ السلام۔ وۄنۍ چھُ مےٚ وٕچھُن بہٕ کوٗتاہ چھُس اتھ امامتس مطیع، یِتھ پٲٹھۍ ابوالفضل عباس علیہ السلام اوس مطیع۔ بس احساس چھُم، وقت گوٚو واریاہ ژیر، مگر مےٚ کوٚر عرض کہِ یہِ چھُو باقٕے۔ مےٚ ٲسۍ پننہِ جایہِ لیکھِتھ أنۍمٕتۍ 16 القاب حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام۔ یِمن جوانن ونو کُنہِ ساتہٕ انشاءاللہ، ییٚمہِ ساتہٕ نَیہِ ؤری انشاءاللہ وارٕ کارٕ اللہ تعالیٰ دی اَسہِ توفیق سارنٕے، انشاءاللہ یہِ محفل کرِ اَسہِ بیٚیہِ تہِ نصیب، تَمہِ ساتہٕ وۄتھٕ بہٕ گۄڈَے۔ ٲخرس پٮ۪ٹھ نہٕ کینٛہہ۔ مےٚ چھُ راتھ تہِ ووٚنمُت یِمن خمینی ہال تہِ، دوٚپمَکھ، ہے نسا، یہِ چھُ ٲخرس پٮ۪ٹھ نہٕ کینٛہہ، کیٛازِ پتہٕ چھِ آسان سارنٕے فِکر، یہِ کیک کر انن اسہِ، یہِ کر انن اسہِ، نہ، یا منٛزس یا گۄڈَے۔ انشاءاللہ سالِ آیندہ کٔرِن اسہِ خداوند عالم بیٚیہِ یہِ شب نصیب، یِم ایام تہٕ یِم دۄہ کٔرِن اسہِ نصیب انشاءاللہ۔ اسہِ دِیِن تتھ سیرتس پٮ۪ٹھ پکنُک توفیق، یۄس سیرت ابوالفضل عباس علیہ السلام سٕنٛز سیرت ٲس۔ یعنی واقعاً اگر أسۍ صدہا کتاب لیکھو اور پتہٕ کرو فضائل بیان ابوالفضل عباس علیہ السلام سٕنٛز، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ بیان کٔرِتھ کینٛہہ۔ بس عزیزان گرامی، باب الحوائج، آز چھِ أسۍ أتھۍ دروازس پٮ۪ٹھ، یِم جوان یِم امتحانن منٛز چھِ، یا خاص کر یِمو مریض بیمارو التماس دعا چھُ کوٚرمُت، امہِ دربار منٛز چھُنہٕ کانٛہہ خٲلی نیران کینٛہہ۔ کٲنٛسہِ گژھِ راے، کیازِ یہِ چھُ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام، یعنی دۄن شخصیتن، اور واقع ترٛٮ۪ن شخصیتن چھُ لقب روایتس منٛز آمُت باب الحوائج۔ اکھ سٔتمِس امام حضرت امام موسیٰ کاظم علیہ السلام، حضرت ابوالفضل عباس علیہ السلام، بیٚیہِ چھو پاے کُس؟ حضرت علی اصغر علیہ السلام۔ بہرحال، یِم ترٛٮ۪نوَے تھاووکھ أسۍ آز نظرِ تل، انشاءاللہ پنٕنۍ حاجات ہٮ۪تھ۔ خاص کر چھُ دعا کوٚرمُت یِمو مریض بیمارو، پروردگارا بحق محمد و آل محمد، تِمن مریض بیمارن، مریض مورد نظر گرن منٛز، ہسپتالن منٛز شفای عاجل کرُکھ عطا، شفای کامل کرُکھ عطا۔ بیٚیہِ یِم سٲنۍ نوجوان، بہٕ چھُس بڑٕ شُکر گُزار یِہُنٛد، یِم یِمن محفلن ہُنٛد چھِ اہتمام کران۔ اللہ تعالیٰ کٔرِن یِمن زندگی ہٕنٛدِس ہر قدمس پٮ۪ٹھ کامیٲبی تہٕ کامرٲنی عطا۔ بیٚیہِ یِمو تہِ ییٚتٮ۪ن پوٚر، اشعار پٔرِکھ یا کینٛہہ تہِ بیان کوٚرُکھ، اللہ تعالیٰ تھٲیِن تِہِنٛدۍ دیٖنی دُنیاوی حاجات روا، اور تِمن تہِ کٔرِن پروردگار عالم ہر قدم کامیٲبی تہٕ کامرٲنی عطا۔ اور یِمو تہِ شرکت کٔر یتھ محفلہِ منٛز، یِم درٛاے تہِ أڑۍ یا وٕنکٮ۪س موجود تہِ چھِ، پروردگارا بحق باب الحوائج ابوالفضل العباس علیہ السلام تِہِنٛدۍ دیٖنی دُنیاوی حاجات تھاو روا۔ پروردگارا، اسہِ سارنٕے کر زیارت چہاردہ معصوم پاک نصیب، شفاعت چہاردہ معصوم پاک کر اسہِ نصیب، حج بیت اللہ کر اسہِ نصیب۔ پروردگارا، یِم تہِ یِم محفلہٕ منعقد چھِ کران، کُنہِ تہِ رنگۍ یِم محفلہٕ منعقد کرنس منٛز معاونت چھِ کران، پروردگارا، تِہِنٛدۍ دیٖنی دُنیاوی حاجات تھاو روا۔ الٰہی پروردگارا، پنٕنۍ اموات تہِ کروکھ یاد، یِم ییٚمہِ دُنیا درٛاے، سٲنۍ آبا و اجداد، علماء، ذاکرین، مجتہدین، دوستداران اہل بیت علیہم السلام، تازٕ مرحومین، ذوی الحقوق، حاضرین اموات، یِم سٲری کرُکھ داخل جنت، تِہنٛز قبر کر پُر نور۔ الٰہی پروردگارا، شفیع شیع محمد و آل محمد، اسلامس کر نصرت تہٕ کامیٲبی عطا، دشمن اسلام کرن منکوب و مخذول۔ الٰہی پروردگارا، شفیع شیع محمد و آل محمد، سانہِ عہد کرن سون امام ظہور، سانہِ یِم چشم کر تِہنٛدِ نور سۭتۍ پُر نور، اسہِ کر امام سٕنٛدٮ۪ن اعوان تہٕ انصارن سۭتۍ محشور، بحق محمد و آل محمد صلوات۔ بیٚیہِ اکہِ لٹہِ تُہنٛدِس خدمتس منٛز ولادت جناب زینب کبریٰ سلام علیہا، ولادت حضرت ابا عبداللہ الحسین علیہ السلام، ولادت ابو الفضل العباس علیہ السلام، ولادت امام زین العابدین علیہ السلام، تمام پٮ۪ٹھ مبارکباد پیش کران۔ ہدیہ محمد و آل محمد، بلند صلوات۔